ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଶୀତ ଦିନିଆ ଗଛ ଯେନ୍ ମୁଇଁ କିଣିଥିଲି, ସେଟା କେତେଟା ଲଗେଇଥିଲି ଆଉ କେତେଟା ନାଇଁ ଲଗେଇଥାଇ, ସେଟା ଆର ଦିନ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଲଗେଇ ପାରିଲି। ବାକି ଭିଡିଓଟା ପୋଷ୍ଟ କରବାଟା ଟିକେ ଡେରି ହେଇଗଲା। ତଥାପି ବି ଆଜି ତ ଅଛେ, ଏତେ ଦିନଟେ ଶୀତ ତ ଜଷ୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ। ଆମେ ଚାହିଁଲେ ଏହେଦେ ବି ବହୁତଟେ ଗଛ କିଣିକରି ଲଗେଇ ପାରମା, କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇ ଗଛ ସବୁ ଲଗାବାର ଲାଗି ମୁଇଁ ମାଟି ଯେନ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଛେଁ, ଏଟା ମୋର ଗାର୍ଡେନ ସଏଲ, ସାଦା ମାଟି ଆଉ ଏଥିରେ କିଛି କମ୍ପୋଷ୍ଟ, ପ୍ରାୟ 50% ମାଟି ଆଉ 50% କମ୍ପୋଷ୍ଟ ମୁଇଁ ମିଶେଇ କରି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଏଟା ପୁରୁଣା ମାଟି ଯେହେତୁ ଏଥିରେ ବାଲି ଆଗରୁ ଏକା ମିଶିକରି ଅଛେ, ତ ମୁଇଁ ଆଉ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବାଲି ଏଥିରେ ନାଇଁ ମିଶାବାର। ଏଥିରେ କିଛି ଶୁଖା ଲିମ୍ବ ପତ୍ର ମୁଇଁ ମିଶେଇ ଦଉଛେଁ। ଲିମ୍ବ ପତ୍ର ଯେହେତୁ ରୋଗ ପୋକରୁ ରକ୍ଷା କରସି, ତ ଲିମ୍ବ ପତ୍ର ଶୁଖାଟା ମିଶାଲେ ଭଲ୍। ଆଉ ତାର ସାଙ୍ଗେ କିଛି କୋକୋପିଟ୍ ବି ମୁଇଁ ଏଥିରେ ମିକ୍ସ କରି ଦଉଛେଁ। ଏଟା ଯେହେତୁ ପରମାନେଣ୍ଟ ଫ୍ଲାୱାର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ମୁଇଁ ଲଗାମି, ତ ଆଗକେ ଖରା ଦିନ ବି ଗଛ ଖରାପ ନାଇଁ ହୁଏ ବୋଲିକରି କିଛି କୋକୋପିଟ୍ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ମିକ୍ସ କରି ଦଉଛେଁ। କୋକୋପିଟ୍ ଯଦି ମାଟିରେ ମିଶିଥିବା ବୋଲେ ମଏଶ୍ଚରଟା ଠିକ୍ ସେ ମେଣ୍ଟେନ କରି ହେସି, ତ ଖରା ଦିନ ଯେତେ ଖରା ହେଲେ ବି ମାଟି ସହଜେ ଶୁଖି ନାଇଁ ଯାଏ ଆଉ ବହୁତ ଭଲସେ ଉଦାଟା ରହିପାରସି। ତାର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଏଟା ଲିମ୍ବ ପିଡିଆ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଲିମ୍ବ ପିଡିଆ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଦଉଛେଁ, ବାକି ଶୁଖା ଲିମ୍ବ ପତ୍ର ହଉ କି ଲିମ୍ବ ପିଡିଆ, ଯେନ୍ଟା ଗୋଟେ ଦେଲେ ବି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ। ମୋର ପାଖେ ଦୁଇଟା ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ସେଟା ଦୁଇଟା ଦୁରା ଦୁରା ଦେଇଦେଲି। ବାକି ଯେନ୍ଟା ହେଲେ ଗୋଟେ ଦେଲେ ବି ଚଳବା, କିଛି ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇ ସବୁ ଜିନିଷକେ ଭଲସେ ମିକ୍ସ କଲା ପରେ ଆମେ ଗମଲାରେ ଭରମା। ତାର ଆଗରୁ ଗମଲାରେ କିଛି ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ବି ଆମେ ଭରିଦେମା। ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ଭରଲେ ଜଲ୍ଦି ଗମଲା ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଯାଏସି କମ୍ ମାଟିରେ ବି। ଏଥିଲାଗି ଆମର ଗମଲାରେ ଯଦି କିଛି ଶୁଖା ପତ୍ର କି କିଛି ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ହେନ୍ତା ଥିବା, ବାକି ଚେଷ୍ଟା କରମା ସବୁ ଶୁଖା ଜିନିଷ ଦେବାର ଲାଗି। ଇ ଜାଗାରେ ଯଦି କଞ୍ଚା ଜିନିଷ ଦେଲା ବୋଲେ ଗଛରେ ଫଙ୍ଗସ୍ ଲାଗବାର ଚାନ୍ସ ଥିସି। ସେଥିଲାଗି ଆମେ ଯେତେ ପାରମା ଶୁଖା ହିଁ ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ଆମର ଗମଲାରେ ଦେମା। ନାଇଲେ ଆମେ ପେପର ବି ଦେଇପାରମା, ପୁରୁଣା ପେପର, କାର୍ଡବୋର୍ଡ, ଏଟା ବି ଆମେ ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ହିସାବରେ ଦେଇପାରମା। ଏବେ ଇ ଗମଲାରେ ମାଟି ଭର୍ତ୍ତି କରିଦେମା। ତିନ୍ ଭାଗ ମାଟି ଦେମା ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଗ ଖାଲି ରଖିଥିମା। ଗଛଟା ଲଗାଲା ପରେ ବାକି ମାଟି ଆମେ ଭର୍ତ୍ତି କରମା। ଇ ଗଛଟା ମୁଇଁ କିଣିକରି ନାଇଁ ଆଣି, ମତେ ଗୋଟେ ଗିଫ୍ଟ ମିଳିଥିଲା ଗୋଟେ ମନ୍ଦିରରୁ। ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ଯେତେବେଳେ ବଙ୍ଗୋମୁଣ୍ଡା, ସେନ ଗୋଟେ ହନୁମାନ ମନ୍ଦିରଟେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହନୁମାନ ମନ୍ଦିରଟେ ନୂଆ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେଇଥିଲା। ତ ସେ ମନ୍ଦିର ପ୍ରାଙ୍ଗଣରେ ଏକା ଏଇ ଗଛଟା ଥିଲା। ମୁଇଁ ପୂଜାରୀଙ୍କୁ ପଚରାଲି, ଏଟା କେନ୍ ଫୁଲ ଗଛ ବୋଲାକେ, ସେ ଗଛର ତ ନାଁ କହି ନାଇଁ ପାରିଲେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଫୁଲ ଫୁଟସି ବୋଲିକରି ନିଜେ ଏକା ଚାରାଟେ ଉପଡେଇକରି ମତେ ଦେଲେ। ମତେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା। ଗଛ ଗିଫ୍ଟ ମିଳିଛେ ଆଉ ଫେର୍ ମନ୍ଦିରରୁ ମିଳିଛେ ଯେହେତୁ, ପୁରା ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଲେଖା ଲାଗଲା। ତ ଏଇଟା କେନ୍ ଫୁଲ ଗଛ ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାଣି। ଯେତେବେଳେ ଫୁଲ ଫୁଟବା, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଭିଡିଓ ସେୟାର କରିମି। ଆଉ ଯିଏ ଜାଣିଥିବେ ଏଇ ଫୁଲ ଗଛର ନାଁ, ମତେ କହିବେ। ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା, ଯେହେତୁ ହନୁମାନ ମତେ ନିଜେ ଏକା ଗଛ ଗିଫ୍ଟ କରିଛନ୍ ଲେଖେ ଲାଗଲା। ମୋର ଇ ଆର ଗମଲାରେ ମୁଇଁ ଦୁଇ ଗଛ ଲଗେଇଦେମି। ଏଟା ତ ଗୋଟେ କ୍ରୋଟନ ଏ, ଆଉ ଗୋଟେ ଏଟା ଶୋ ପ୍ଲାଣ୍ଟ। ଏଟାର ନାଁ ବି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାଣି, ଯେନ୍ ମାନେ ଜାଣିଛନ୍ କମେଣ୍ଟରେ ନିଶ୍ଚୟ ମତେ ଜଣାବେ। ତ ଇ ଦୁଇ ପ୍ଲାଣ୍ଟକେ ମୁଇଁ ଇ ଗୋଟେ ଗମଲାରେ ହିଁ ଲଗେଇଦେମି। ଏଟା ଗୋଟେ ଡେଙ୍ଗା ହଉଛେ ଆଉ ଗୋଟେ ତ ଏନ୍ତା ଛୋଟ ହେଇଛେ, ତ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଲଗେଇଦେଲେ ବି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ଇ ଦୁଇ ଗଛ ବି ଯେହେତୁ ପରମାନେଣ୍ଟ ପ୍ଲାଣ୍ଟ, ଇ ସମାନ ସଏଲ ମିକ୍ସରେ ଏକା ଏଟା ରହିଯିବା। କ୍ରୋଟନ ହଉ କି ଶୋ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହଉ, ଏଟା ସବୁଦିନିଆ ଗଛ, ତ ଆମେ ଇ ସମାନ ମାଟିରେ ଏକା ଏଟାକେ ଲଗେଇ ପାରମା। ଆଉ ଏଟାକେ ଘାଏ ଭଲସେ ମାଟି ରେଡି କରି କରି ଲଗେଇ ଦେଲା ବୋଲେ ଆମକୁ ଆଉ ବାର ବାର ଏଥିରେ କମ୍ପୋଷ୍ଟ ଦେବାକେ ବି ନାଇଁ ପଡେ। ବର୍ଷକ ଦୁଇଥର, ମଝି 6 ମାସରେ ଥରେ ଲେଖା ଘାଏ ଘାଏ କମ୍ପୋଷ୍ଟ ଦେଇଦେଲେ ଏଟା ଚଳବା। ଆଉ ଏଥିରେ ବେଶୀ ମେଣ୍ଟେନ କରବାକେ ନାଇଁ ପଡେ। ଏଟା ଇନଡୋର ଆଉ ଆଉଟଡୋର ଦୁଇ ପ୍ରକାରରେ ରହିପାରସି। ବାକି ଆମେ ଏନ୍ତା ଜାଗାରେ ରଖମା, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ କି ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣ ତ ଆସୁଥିବା, ବାକି ବହୁତ ତେଜ ଖରା, ଖରା ଦିନେ ଯେନ୍ତା ନାଇଁ ଆସୁଥିବା, ସେନ୍ତା ହିସାବରେ ରଖମା। ଆଉ ବାଲକୋନିରେ ପ୍ରାୟ ରଖଲେ ଏଟା ବହୁତ ବଢିଆ। ଆଉ ଏମିତି ପୁରା ଘର ଭିତରେ ରଖଲେ ବି, ବିନା ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣରେ ରଖଲେ ବି ଗଛ ଭଲସେ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇନଡୋର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହେଲେ ବି ବାଲକୋନିରେ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ କି ସୂର୍ଯ୍ୟ, ଇନଡାଇରେକ୍ଟ ସନଲାଇଟ ହେଲେ ଆସୁଥିବା ବୋଲେ, ସେନ୍ତା ଜାଗାରେ ରଖଲେ ଗଛ ସବୁ ଭଲସେ ବଢି ପାରସି। ପୁରା ଯେନ୍ ମାନେ ବେଡରୁମରେ, ଡ୍ରଇଂ ରୁମରେ ରଖସନ୍, ସେନ୍ତା ଜାଗାରେ ରଖଲେ ଗଛ ଭଲସେ ବଢେ ନାଇଁ। ଏବେ ଫେର୍ ଏଥିରେ ଆମେ ପାଣି ଦେଇଦେମା। ପାଣିଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ ପୁରା ଡ୍ରେନେଜ ହୋଲରୁ ବାହାରି ଆସଲା ଏତକି ଦେମା, ସଫିସିଏଣ୍ଟ ପାଣି ଦେଇଦେମା। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ଟାଇମ ପାଣି ଦେଲା ବେଳେ ମାଟି ଚେକ୍ କରି କରି ଦେମା। ଶୀତ ଦିନ ଯେହେତୁ ଏଟା ବେଶୀ ଜଲ୍ଦି ପାଣି ନାଇଁ ଶୁଖେ, ତ ଗମଲା ଉଦା ଥିଲା ବେଳେ କେବେ ବି ପାଣି ନାଇଁ ଦଉ। 1 ଇଞ୍ଚର ମାଟି ଶୁଖା ହେଲେ ଯାଇକରି ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଫେର୍ ପାଣି ଦେମା। ଶୀତ ଦିନ ବାର ବାର ପାଣି ଦେଲେ ଗଛ ଖରାପ ହେଇଯାଏସି। ସେ ଟିପ୍ସ ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ହେଲ୍ପରେ ଆସବା ବୋଲି କରି। ଆଉ ଯେତେ ବି ଶୀତ ଦିନିଆ ଗଛ ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ସବୁ ଆଣିକରି ନିଜର ଗାର୍ଡେନରେ ଲଗାଅ, ଆର୍ ଗାର୍ଡେନକେ ପୁରା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ରଖିଥାଅ। ଭିଡିଓଟା ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖିଥିବାରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ମା ସମଲେଇ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ଖୁସିରେ ରଖିଥାଉନ୍। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।